Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robbie Amain, ala fodewooko na neti. Wiki. Arkiman, leti enke fa i sabi, den di u ya, a dei ya, da u de anga yu programa di we kai Wiki. A sama di e tyai en kon miti yu na Robbie Dadu Amain. We sende wan odi gi ala den gaaman fu den liba liba. Ede kabiten, kabiten, basiya, foluku, yonkuu, gaandi, uman, man. Soseefi den Ingii baala fu wi tu. Anga ala den kabiten fu den, anga ala den basiya, te go pala, te go doo. Ala den sama di lasi wan sama fu den. Ai, arkiman, u á gwenti kai nen. Ma u taanga, we wensi pap den famii Belfort. A baala ya kon lasi libi, a á de a u mindii moo. Na arkiman, a so u mu e si taki a libi di we libi anga useefi ya, a wan syatu pisiten u de ya. Dede ná abi yonkuu, dede ná abi gaandi, dede ná abi gudu, dede ná abi pooti, ala wi na fu go. A dati meke fa u de ini a libi ya, i mus meke u libi fiti anga useefi. Meke u á libi fu toobi, meke u kwali, ma ná fu dede. Fu a pisi ya, mi e winsi a famii, ala den partij, mati, uman anga pikin taanga. A baya ya, a mi anga en studeer, u go a universiteit, u studeer rechten, a ini a wan klasi u be de, u studeer af, Gadu taampu gi wi. Tide a á de a u mindii moo, ma meke u denki den bun wooko di a be du. Ala libisama e meke fowtu, ma ná fu dati. Sama nái meke fowtu? Da i luku no, Gadu be taki a sama di á meke fowtu, da a iti a fosi siton. Ala wi e meke fowtu, a si fi en kaba, fu u de a baka, ma ala wi a fu go wan dei namo. Ala den sama di siki, siki mu de, ma we begi Gadu anga ala den bun yeepi fi i kon taampu. Nono, opo kon taampu a i futu tapu, enke fa u be sabi yu. Dati u wani, dati we begi, te i siki, go fuuku a dataa, meke dataa luku san na a sani. O moo fuuku den fende en, o moo fasi a kansi bigi taki den kan yeepi yu. San wo du? Ali i bangi kon, wo go diingi wan mofu wataa, aliki wan poku, da wo kon a i baka. Ala den uman, wan mu e lafu anga son sama, wan mu denki taki a di we modo meke den lobi wi. Ma na di den feti fu booko u, te tide a poi, ne den e mati anga u o. Moi Selfana, ya mu e lafu anga son sama, ya mu denki taki a di ye modo meke den lobi yu. Ma na di den feti fu booko i, te tide a poi, ne den e mati anga yu o. Sama fu tide, a so den be, ye mawan di de feti fu booko u te tide, a poi nen den e mati anga u o. Sama fu tide, a so den de, den de feti fu booko i te tide, a poi nen den e mati anga yu. Ma kila moi sabali, ya mu e lobi anga son sama, ya mu denki taki a di ye modo meke den lobi yu. Ma na di de feti fu booko u te tide, a poi nen den e mati anga u o. Sama fu tide, a so den de, den de feti fu booko i te tide, a poi nen den e mati anga yu. Sa keti ya, ya mu lobi anga son sama, ya mu denki taki a di ye modo meke den lobi yu. Ma na di de feti fu poli nen, di de, a poi nen den e mati anga yu Arkiman, te i go a sikoo, da ye leli, i toon sani. Te ye du wan sani, fu na wan wooko ye du, du anga i ati, du anga i lobi. Arkiman, mi a wan man, mi nái kon da mi taki sani zomaar. Omdat fa i si a programa ya, somen sani den taa sama e taki a mi fesi. Ná enke na mi á poti a buku kaa fu taki. Ma di na a programa meke so, na ala fo den wooko, a dati meke yu o go e yee soms sama taki a u fesi. Ma anga ala a taki di den e taki a mi fesi de, na sani di mi be taki poti de kaba. Na sani di mi be taki poti de kaba, ne e kon. Arkiman, mi be taigi wi taki gaansama e solugu soms, e dyalusu anga pikinengee. Ai klinki taki pikinengee, ma ná pikinengee mi e bedoel. Ma efu i abi 60 zoveel yali, ne a taawan a 30 of 40, i yonku moo en. En i abi wan posisi hei moo en, toku ye dyalusu anga en. Ma da soms a faal fi i di i faal, da yo go suku en fu poti gi den sama di i anga den e wooko. Arkiman, mi be kon ya, mi be taigi u wan yali ten kaba taki CBB e daai wan hii taa fasi. CBB, di mi be sabi en, a be e daai wan hii taa fasi. En meke u koti en, vooral di mevrouw Poki go dape, Anastasia. A heri sani verander. Verander, i kan verander sani tu fasi. Bun anga ogii. Ma a mevrouw disi, so i taki a man. Arkiman, ai motiveer sama. Mi ne e kon zomaar kon taigi, mi be taigi u taki mi miti a mevrouw ya a ini wan rechtszaal. En rechtszaal ne en na a moo moeilijk sani. Omdat i de ape fesi rechter nanga gerenommeerde afkati a ini gaan bigi zaal. Ma toku, i á studeer fu a sani de. I ná kuutu baka ofu i ná afkati, ma toku. Son leisi son sama e kon de fu kon getuige. Di ná en be du sani, ye. A be kon getuige. Arkiman, son leisi bijna den e wani pisi a den buuku. E beifi. Ma a mevrouw ya be du en, a be taampu baka en futu. Son leisi ye suku en, ya e si en. Fa a de so kekeke satu uman, ma a si den sani di be e komoto a ini en mofu, mi be taigi u kaba. En san mi taki, goontapu be e si en, mi nái kon da mi blabla. A daarom meke fa mi de ya, mi ná abi dyalusu fu dyalusu anga sama. Efu i lever kwaliteit, ye, mi e taki en. Dan a president di ne e voer niks uit. A go wan flitspaal sani fi en, wan lo paal, ala den project di a holi, a leti enke kaabita. Da yo bespreek wan sani di be mu de kaba. Arkiman, a sani de na geweldig sani. Poti ID-karta of uittreksel digitaal. Nee, ná gaan geweldig sani. Da na a sani dati yo teke fu gebruik fu smeer en go na a yongu dame ya di lever en bijdrage. A gaandi papa, papa di fuku fuku fuku, ede weti enke domi kede. Di ná e lever wan bun bijdrage, da a opkomende ster, di de toon ster kaba, di e lever wan bijdrage, da ye torpedeer san a du. Bika a á de a i partij. A á de a i partij, dus san a bun, san a du a no bun. Ala sama sabi taki den lantiman nái kisi moni enke fa den mu kisi. Arkiman, son leisi na ala sama. Son leisi wan lo lantiman, vooral di e wooko taanga, ma luku a moni di den e kisi, yu mu abi omen baan. Son leisi den ná abi bus moni. Yu e fatu anga omen bus, anga omen wagi e go a wooko. Omen wagi e begeleid yu. Omen moni ye kisi, twee maal, drie maal, 10 maal, bijna 100 maal. Moo a den normaal sama di de na a kasa. Da te yo kon da yo taki, ten nyan. Arkiman, a kan, ma ná ala. En alwasi ná ala, alwasi a kan tu, u mu luku sowtu omstandigheden den sama de e wooko. Son leisi airco nái wooko. Mi go ape kaba, mi sabi. Son leisi disi nái wooko, son pampila á de. Son leisi sani no de fu prent. Da te a yongu uman ya du een bijdrage, da i komoto, da te i nyan te i bee fuu, da i kon, da i e ligei. Da i e ligei. In plaats fi i suku a fowtu a yu, in plaats fu ala den project di i poti ana, di a kaabita ana, di no kon bun. Da na a succes dame ya, di e soi goontapu, di goontapu kaba poti etiket gi en taki a man. Da ne yu o smeer en. Mevrouw, meke den taki. Son leisi na taki na den kan taki. Ma goontapu e si, mundu e si, samen e si san sowtu wooko i poti de. Arkiman, mi e taki en namo, omdat wan pikin no akisi fu kon a goontapu. Wan pikin no akisi fu geboren. Da te a pikin kon kaba, u mu baka taki u mu investeren, dati wani taki u mu solugu a pikin, u mu teki en poti a sikoo. Omdat, arkiman, poti pikin a sikoo, gi a pikin de fu, ná gi pikin wawan. Taawan e kon soi mi taki, Robi, a man, mi abi 12 pikin a ini mi famii buku. Omen a 12 ya, ma omen ye gi a gina? Omen fu den 12 de ye gi a gina, alwasi den á de a yu osu moo? Omen ye begeleid, omen ye yeepi den, omen i be bai buku gi, omen i be yeepi? Ma den pikin fu wi, nownow san ye si na gowtu busi. Yonkuu yonkuu den mu fika wooko fu go lever wan bijdrage, bika kande a mma de, ne en wawan de, den pikin mu go. Arkiman, ma mi wani taki anga u. Omdat fa mi sidon ya, mi Robi Amain, mi ná a moni fu gi i. Mi ná a gowtu fu gi yu. Ma san mi kan taigi yu, na sikoo mi sabi. Taa sani mi no kan taigi yu, san o tyai kon a fesi, mi á sabi en. Kande taawan sa taigi yu en. Ma mi Robi Amain, san mi kan taigi yu tyai kon a fesi, na sikoo. Omdat na a ervaring di mi abi, ne mi e taigi yu. Mi a no disi, daarom meke efu wan man ná abi uman, noiti a abi uman, ne a o kon taki a o meke uman bataa gi yu, a wisi a o meke gi yu. Saide? A leti enke fa a uman be taigi mi, di mi be e go e suku, mi e suku gi taawan, a uman taki suku fi iseefi. I ná abi, da ye suku gi sama? Bigin suku fi iseefi. So wel, efu wan man ná abi uman, da fa o meke taki kon meke obiya bataa gi? Efu wan uman ná a man, a daarom meke te ye waka, fa i de ya, ne we waka a ini groep, ne wantu uman ye waka, ne wan fu den taigi i taki ye, fa i de ya, bun, ná a man, ná waka a u baka, gwe a i man a yu osu, na a sama de, mi ná anga yu. Den taawan di e loki yu e tyai e gwe de, den ná a man. Den ná a ná wan frantu. A man fi yu o towe i. A man fi i di i abi e yeepi, a o towe yu. Dus efu den taa baya fi i de ná abi man, ne den tu yu e teke a waka anga den, ma yu abi man. Ma a wan di e bali yu taki i si fa u de ya, mi dati ná a man, ná waka a waka fu mi, gwe a i man osu, anga dati i mu holi, bika fi i waka a den taawan baka di ná a man, den o towe i man. Da yu o kon de enke den. Somen sama den e wani i kon enke den. Somen sama e pee taki i e pee bun man. Ai suku man gi yu. Kande ai waka, da a o suku man gi i fi i waka tu. Da te a de fu taki, da yu á man taki, da a o taigi i taki iseefi be e waka tu. Mi anga i na a wan. Mi anga i na elen, a ini a wan bali we lolo. Yu á betee moo mi. Kande i bigi moo mi. Te i luku elen bali, te i opo en, da kande a wan de bigi moo a taawan. Ma ala den na san, ini sawtu wataa. Dus a taa gaan elen de, fu a pikin elen, no man taigi a taawan taki luku san ye du. Ai, ala u de a ini sawtu wataa. Dus bepaalde uman, sama, vriendin ye waka anga en ya, ne a si taki i nái du a sani di ai du, a o hali yu fi i kon du en. Da te yu o bali en, da a o taki saide ye bali mi, na a seefi sani di ye du ne mi e du. Dus a wan di de a ini e bali yu. Kande yu o denki a dati á lobi, ne en lobi yu. Taigi i taki yere no, i si fa u de ya, u ná a man, ye teke a waka anga wi, ma dya yu o gwe a i man osu, bika mi ná a man, yu abi man, holi en, ne en na i sani. Da we daai kon baka. Arkiman, luku fa u de ya, te i solugu wan pikin da yu o fende wini fi en, neen. Arkiman, te yu o solugu wan pikin da yu o fende wini fi en, ma fu noiti i solugu a pikin, fa yu o fende wini fi en? A leki investeer. Da te yu o nyan, da taa sama o dyalusu anga yu. Yu di fi yu á paandi, fu noiti i paandi, bijvoorbeeld tu, u anga en tu de tu uman. Ne a man koti goon gi u tu uman. Ne yu no paandi fi yu. Ne a taa uman paandi fi en. Ne a taawan e oogst. Ai puu nyanyan a goon. Yu ná be paandi fi yu. Yu á fende, na dyalusu yu dyalusu. Soseefi a de tu. Yu abi osu di e dyalusu anga taawan bika den pikin fi en kon. Ma di a man dati be e pina, di a man dati ala san a be fende be e tei en bee, da ai luku den pikin fi en. Yu be e du haila, yu be e du taa sani, yu á be e luku i pikin. Da te a investeer a ini a pikin fi en, te a pikin fi en de kon toon wan sani e yeepi en, da yu o dyalusu, da yu o wani wisi en. A so u de, a so libisama tan. Ma yu á be wani paandi, i no wani wooko a ini san fi i nyan a koo. Yu á wani wooko a ini san later fi i nyan a koo. Nei, i no kan nyan a koo fi i á be de a ini san i wooko. A san i fende da i teke, da te taawan de investeer a ini en pikin, te a toon wan sani gi en, da yu o luku en ain. Te ai fende en dosu, te ai fende en buku, te den e pai gi en, ai gwe a baka. I e gwe baka, ai gwe baka bika da a be investeer a ini den pikin fi en. Ai gwe baka bika a be pai gi den pikin fi en go a sikoo. Ai gwe baka bika a be e pikin fi en, en wawan, e fika en pikin wawan e gwe a kombee go dansi. E disi dansi, ala sowtu bendi kon i mu de. Alwasi i meke o yu á meke, i e fika a pikin a osu, da i gwe. En dati a be e du en, a be e didon ne en pikin sei, e yeepi en. Daarom meke ai gwe baka, ná taa sani. En arkiman, den pikin tu, mi wani taki anga yu. I no kan de i hii libi gi i mma, da i solugu yu. Nei, i mma solugu i te a langa, te i doo wan bigi leeftijd, da fi i á luku, da i go teke wan wisiwasiman kon, da yu mma anga i dda mu solugu i plus a man de. Mi dati, a boko pick-up fa mi abi ya, di mi abi fu mi ya, mi ná o teke en fu e lai pai anga baisigi a baka e lei. A yu mu poti mi a ini wagi e lei. Da mi solugu mi pikin te a bigi, da yu o kon teke en, da yu o pina mi baka, da mi mu solugu yu anga a pikin de. Ei, tumalisi. Daarom, yu enke pikin, ne i mma e taki anga yu, i dda e taki anga yu, go a sikoo. I no kan de plak a i mma, yu abi 40 jaar, 50 jaar, ma yu e daai anga i mma ete, nei. Te a solugu i te a bigi, a gwe i mu gwe. Taa dei mi e luku wan foo. A foo e go suku nyanyan gi den pikin. Ai leli den. Baka dati a leli den fa den mu onti, a leli fa den mu fee, a mma fika den. I no kan de a i altijd da yu e diingi i mma bobi. I bigi, fika a bobi fu a mma. Ná diingi en moo. Da den pikin altijd na den mma o e taki gi den. Na den mma e bepaal gi den. Yu á man go teke wan man ofu wan uman, i mma e bepaal gi i. Nei, te i bigi, a gwe i mu go fu tan fi i wawan. Fika a mma. Meke a go, meke te ai tyai kon gaanpikin fu na kon e kon luku i mma. Ma nei, ala dei, mamanten bakadina yu anga i mma, nei. A solugu i te i kon bigi, fi i opo go yeepi iseefi. Arkiman, fa u e libi ya, a sani di yu e taigi wan sama, e taki fuu fi iseefi. Mi be taigi u kaba taki a enigste sama di e taigi yu enke fa i de, na lawman anga wan pikinengee. Arkiman, ma yu gusontu fusutan, ne i opo, ne i luku, ne yu o taigi wan taa sama taki yu dagu. Iseefi a dagu tu. Omdat yu anga a sama na a wan fasi u de. Da te i opo, da te i nyan te kaba, da yu e kisi a sama, e kosi en, mesandi en. Ai bewijs, ai soi fa i de. Ai soi a mentaliteit fa i de, ai soi fa i manii de. Ai soi fa i ná a lesipeki. Ai soi fa i onbeschoft. Dus yu o denki na a taawan yu o kosi. E ligei, nei. Ala den kosi di yu e kosi en, den e daai kon a i baka, bika na yu anga yu a so u de. Mi be gi u wan toli kaba. A toli ya noiti mi e feegete en, di a frow be taki i mofu tyobo lokoloko enke dii dei mi á wasi anda fu mi. Mi taigi i taki frow, i na agu. Ne a sani ya yu e kon taki a ini openbaar taki dii dei yu á wasi anda fi i, frow, i tyobo. I morsu fisi. A so. Dus den sama di e de kosi sama, e ligei, e taigi sama bigi taki, e denki na fa i de. Bika a ini i sikin ai komoto. A ini i brein ai komoto, a fa i de. A so i de. Daarom, te mi de ya, mi uman o, mi e kai wi. Manengee o mi, efu wan sama i didon, ne wan uman sama de ape e ligei, e si, i mu sabi taki yu o teke a uman de. Ma na wisiwasi so yu o nyan, a soso restaurant nyan yu o gwe nyan. Arkiman, daarom meke fa wi de ya, arkiman, fa wi de ya, fa wi de, te yu o go teke wan uman, go waka go luku en famii. Arkiman, go luku sama na a famii fu a meisje ya. Go luku san na a meisje ofu na man, pe sama na a achtergrond fu a man ya. Ik hou van die jongen. Ik hou ervan, hou ervan. Luku en. Daarom meke fosi somen problema be e de. I be gaan sama be e go onderzoek pe a famii ya komoto. Pe a komoto, i si wan sani e drei pasa. Yu e si a tapu liba e pasa paa. Nownow u ná e onderzoek moo. Solanga a man abi man peesi. Solanga taa man, bepaalde uman sama ná e luku fu solugu moo. Nei, na dati wawan, siibi a neti wawan. I siibi a neti te mamanten da i á man bai 1 kilo alisi. I siibi a neti wawan te da i bee ati, i maag e ati, da nyan sani á de fi i nyan. Da na buurvrouw yu o go suku. Arkiman, wi e begi. Wi e begi taki meke fa u de ya, i mma ofu i ppa investeri a ini yu, meke wan bun libi. Meke wan bun libi, meke i pikin abi piisii fi i. Meke wan bun libi, meke den pikin, i mma, i famii abi piisii fi i. Ma ná te ai dongo e pasa da paa. Luku san yu e teke. Arkiman, wi e denki sama ná e arki, ma furu sama e arki. Tra dei wan mma bel mi, en a seefi sani de wan bigiman aksi mi. A taki: Robi, a man, yu e taki anga den sama. Yu e leri den san i sabi. Ma i denki den e teke? Ne mi taki ya. Kande ala ná o teke. Bika di Jesesi be yeepi den man anga oli, di a be deesi den sikiman, na wantu daai kon ne en baka kon gi en tangi. Di a man de be gi den sama oli fu den meke a feisi mei, na wantu sama be daai kon gi en gaantangi. Dus tide, a ná tide a de. Soso goontapu de, a so a de. Ma fi i de 10, fi i fende wan, mi e denki di mi be e du programa a Mongo, wan boi, mi be abi wan programa, ne a seefi nen mi be kai en Wiki. Ne mi taki over rasta. Taki efu yu o go suku wan wooko, koti a rasta fi i, seeka en, poi en netjes. Te i fende a wooko kaa, da na taa sani. Baka wan mun, a boi kon a mi a studio. A taki: Robi, a man, mi fende wooko a Billiton. Mi taki: San i du? A taki: Mi koti a uwii fu mi, seeka, gaantangi fi i. Arkiman, gaantangi fi yu. Na altijd a moni. Da te mi sidon, da mi e denki wan toli. Wan foo, sabi den wantu foo e meke den nesi a sei wataa. Da mi o gi wan voorbeeld, den foo di lobi de a sei wataa. Ne a meke en nesi a ini den banda. Sabi taki banda lobi wataa, ne a meke en nesi. Ne a meke a igi. Di a meke a igi, di a go luku e seeka a igi, ne a igi komoto kai a ini wataa. A foo taki: San? Mi igi kai. Ne a foo bigin tyopu wataa tyai go a soo, anga en mofu ai tyopu wataa e tyai go a soo, e suku a igi fi en. Ne den taa foo e pasa, den taki: Yon, san e pasa anga a foo ya, yon? Enke a gaan liba ya ai tyopu wataa fu suku igi, a law ai law, no? Den luku en te den seke den ede. Den taki: I sabi san wi o du? Wi o go yeepi den. Wi o go yeepi en. Fa wan foo a kon feifi foo. Wantu taa foo e fee pasa, den e lafu, den taki: Enke den law fu anda. Den luku, den sidon seke ede, a wan fu den taki: I sabi san wi o du? Kon u go yeepi den. A so den go yeepi den, yeepi den, yeepi te fi nownow pasa ondoo ondoo foo. Bika den be abi tyali, sali ati anga wan foo di bigin, na wan foo bigin puu wataa anga en mofu. Di ala sama be taki a law ai law, ne den taawan go puu tu. A di den e puu te, ne Gadu luku, a luku kon a ondoo, a taki: San? Luku fa den de samen fu wan sani di noiti den o bereik. Bika a ini den ain den o bereik en. Ma mi di taampu luku den ya, a sani dati no kan. I no kan puu wataa te da i dee a liba. Ne Gadu saka go, ne a teke a igi. Ne a poti en leti a ondoo wataa ya, di wan fu den tyopu go, a fende a igi, den bali: U fende a igi, u fende a igi. Ala den breiti, den fende a igi. Fa mi e du a programa dya, mi nái du en fu puu omen sama fa i be e libi, bika mi á betee moo yu. Ma mi e du en fu ervaring di mi abi. Di mi go a sikoo, di mi waka tussen guduman anga pootiman, di mi go a verschillende kondee, ma vooral a sani di mi mma, Ma Pobida be e leli mi, pasa kon kisi Saawefi anga Delia. A sani di den be e leli mi. Di den be e leli mi, ne mi teke kon mokisi, ne den meke mi de ya tide. Da yu o luku, kande yu o wani puubei go meke programa tu, a bun. Ma luku san mi nái du ete, san no de a ini ete, da i poti. Bika ná ala sama meke fu du a seefi sani. Ma fa mi e du en dya, mi abi a biibi taki di mi sabi ete di mi be e bigin a Mongo, Billiton kali mi taki: San yu o du? Di problem be de a Mongo, kon yeepi mi anga wan programa fu yeepi Mongo. A u ken sweki na tide mi o taigi mi taki yu o man. Mi taki ya anga nen fu Gadu. Ná gafa, sigisi wiki, verandering be kon a Mongo. U akisi ala sama u wani di de a libi ete, di be sabi a programa na Baron fu Wiki. Daarom meke te yu e bigin wan sani, i no mu bigin en om sama ain. Ya, yu á mu bigin en om sama ain, ma i mu bigin en om gi sama. Bika a fu u ede u de ya. A fu useefi ede u de ya. A fu sama ede u de ya. A sama di o taigi mi taki ná fu sama ede yu e du sani, a no tuu. Bika fu sama á de, i ná o du. Fu sama á de, a soso sikin yu o waka anga paradijs a ini Adamskostuum. Ma u e wei moi, u e moi, u e rei dii wagi, na sama fu ain. Dus a programa, mi á man taki mi nái du en fu sama, ma mi e du en fu sama fu u yeepi. Ma mi nái du en taki na ala sama o lobi mi. Nibur be taigi mi taki mi be de supervisor fu bijna 60 man, taki fu 40 man lobi yu, mi e yaki i gwe. Dati wani taki na wan bun baas. Arkiman, daarom meke fa u de ya, u mu sabi san u e du. U mu sabi san u e du. Sabi san yu e du. Alwasi a wan wooko yu e du, meke sama si taki, aaya, ai meke moiti. Mi, ai meke moiti. Meke sigisi sama, efu den de sigisi sama, meke fo no kee a yu nen tapu. Meke tu, da fo siteegi. Bika fu feifi siteegi, da na tu. Arki bun san u e taki. A daarom, da mi e denki, wan vrouw be go a sweli. Den taigi en taki, o, a teke man. Ma fosi u go a toli ya, da u o go diingi wan mofu wataa, aliki wan poku, da u o kon na a toli ya baka. U lobi den toli, no? A booko be na Ndyuka, a booko be na Luku, i sa mi e taki en ma na i tyai koloku kon. Soide, soide, kalembe soide, no fa den mu libi. Taki soide, soide, Johnny soide, no fa den mu libi. Te yo kon na Luku, yo mu sabi a fasi fa i mu waka. Te yo kon na Ndyuka o, yo mu sabi a fasi fa i mu libi. Taki soide, soide, ye, soide, soide mba. Taki soide, ye, John soide, no. Wi soli ba yu go, wi so konde yu go, ye. Te yo kon na Iluwa o, Polo soli, no fa i mu libi. Te yo go a Mutende, Liko soli, no fa i mu bali. Te yo go a Soolan o, Latyo soli, no fa i mu bali. Te yo go a Saana o, Mideyo soli, no fa Arkiman. Ayo, den taki a uman du ogii. Ne a taki mi á du ogii, mi á du ogii. Ne den taki o, da u o go a sweli. Arkiman, den taki frow, yu á du a sani no? A taki nei, mi á du en. Ne den taki oké, da wi o go a sweli. Den seeka kaba. We sweli, efu i du en a o kisi yu. Ne den seeka te a kaba. Poti ala sani. Hei! Den de a zaami o, ala sama sidon bala. Want a frow ya o go a sweli. Di den seeka te a kaba fu go na a sweli, fa i si den bigin a taki tan, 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 tan. A taki u tan. Mi sabi san pasa kaba. Mi o taigi u tuutuu san pasa. A taki di mi go a goon, di mi e waka e go a goon, ne a man kon a mi, ne a toto mi towe anga baka. Den taki a toto i towe anga baka. Den taki a kai, taawan taki we u tan, meke a taki no. A taki ne a toto mi towe anga baka. A di a toto mi towe anga baka, ne a opo mi futu. A opo den tu futu fu mi. A di a opo den tu futu fu mi, ne san a du, ne a puu a sani fi en, ne a wani poti en go anda, ne mi naki en go a leti se, a tyai en kon baka, mi naki en go a kukutu se, a tyai en kon baka, mi naki en go a tapu, a tyai en kon baka, mi naki en go a ondoo. Di mi wani naki en moo, ne mi á sabi pe a de. A sani di mi be e naki, ne mi á sabi pe a de. Mi suku a tapu, mi suku a doti, mi suku ala peesi. Woo, mi á si en, ne mi á sabi fa fu miseefi moo. Dus a sani di mi be e naki de, mi á sabi on ten a lasi, ye. Na mi á sabi pe a go, di mi naki en go a tapu, mi naki en go a ondoo, mi naki en go a leti se, ne mi á si en moo. Den bali a du ogii. Ne en na disi. A naki en go, a naki en go so. Den á abi fa fu naki en moo. A á sabi pe a go, a lasi. Arkiman, we, fu wan sani lasi, a suku i mu suku en. We, fu a taki ne a á sabi fa fi enseefi moo. We, ne mi ná abi papa fu miseefi moo. We, da fa a o suku en? Meke a lasi, ye. Arkiman, leider ná i meke. Fesiman di mu tyai yu ná i meke. I no kan leli toon leider. Yu e geboren fu wan leider. Te i go taki Robi Amain taki a sani ya. En a lo su sowtu wetenschap meke den kon soi mi. I kan toon wan manager go a training fu, ma wan echte leider, anga en kamisa tetei, anga en buuku tetei, wan leider tyaiman, a meke ai meke. Te i luku u, a ná fu sani, u teke u da u luku useefi. Garmati. Ai shine. A ná namaak. Somen sama ya i mu luku, den a bigiman fu kondee no, i mu luku san ai feti, ma a ná uman, a ná abi en, a ná abi a touch anga a samenleving anga a libi makandaa, a ná abi, namaak, nep. Leider e meke. Ai geboren. Ná ya yu e kon toon leider. Mi be taigi u kaba taki te i go a si, a leti enke wan voetballer. I kan teke a bal, da yu e oefen fa januari go miti december. A ini san, yu á o toon Messi. Yu á o toon Pelé. Yu o gwe naki bal, sama e bali, ma yu á meke fi en. A daarom meke fa u de ya, te anga tapusei, yu abi leli meke botoman, anga sabi meke botoman. Yu abi leli tembee, anga sabi tembee, dati wani taki sabi tembee, a meke anga en, a diingi a bobi, yu á uman. I ná uman. Ma a ini a libi, da u mu e leli taki dati, a leli mi mu leli fu, ma a man di a de fi en, dus ne en mu leli mi. Papa Moses taki mi dda meke mi fu taki, yu a fu aliki. Tutu mbee sikapu. Ma na wan toli a man e gi. Na kosi ai kosi sama. A sama di e du wan sani, yu á mu go suku fu du en moo en, a balaman. Wan poku be e singi taki, mi denki a papa Yowna, taki ala den uman e go a pee, ma na i sikin safu moo ala uman, yu e feti, alwasi a sikin fi yu á safu, yu e kpukulu, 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 kpukulu. Den mu e bali gi i. Terwijl a wan di gogo meke na gbidi, a waka ai waka da ai meke gbididin, gbididin, gbididin. Mi á taki ala sama bobi, gogo mu de gbun, gbun, gbun. Ma a sani di i abi, de tevreden anga en. Di a fika nownow, ala sama e poti gogo. Ala sama e poti gogo. Taawan e poti te a kolon. San i abi, de tevreden anga en, da i bouw en op. Mi be taigi u kaba taki yu á mu devalueer. Ma taa sama e suku fu puu taa sama futu a goontapu ya, fu a sani di i ná abi, yu á o fende en. Daarom meke fa u de ya, meke u sabi taki ala wi ya abi wan peesi. Ala wi abi wan peesi. Ala wi abi wan sani di u abi fu du, di u man du. Echt. Zeker. Maar efu yu e denki fu du moo a taawan di na so Gadu meke en, di na so a komoto anga en sani kon ya, na wisi ne yu o tyai. Na ogii ati yu o du. Yu o go suku ogii. Yu o go suku takuu sani. Taanga ati. I si? Daarom meke fa i de ya, a leeftijd fi i di i abi, mi e taki en namo. Son sama yu e si e kii sama fu taa sama nyan. Taa sama nyan, in die zin, mi anga yu a begiman, mi nanga yu na begiman, ma yu e go suku fu baaka mi, naki mi blaka bal na a sama di u e begi. Ma mi anga yu a begiman. Nei. Nei. Ala sama abi en peesi, manengee, u opo taampu. U opo taampu, yee, yu o gwe fika yu, opo taampu go suku fi yu. Opo taampu go leke den pikin fi yu abi piisii anga yu. Te a taawan e go a sikoo. Fa mi de ya, somen sama den á be kibii sikoo tasi. Ofu den be towe, ala wi, mma bai sikoo tasi gi i, dda bai sikoo tasi gi i. I á kibii du fi yu. Dus efi yu á go a sikoo, ne a taa sama go a sikoo, ne ai geniet fu a sikoo. Echt, fika en, bika i be abi i sikoo tasi tu, ma san i du anga du fi i sikoo tasi? Da u á taa sama di no fende a kans. Den di á fende a kans, na dati u e taki, want somen be wani, ma den á fende a kans. Ma yu di fende, taa sama dda be e wooko a Suralco, den be abi dii sikoo tasi. Mi, a wan nomo mi be abi, mi á kibii di fi yu. A den taawan di bereik wan sani no kibii di fu yu. Da i no mu kon dyalusu tide. Mi e taigi u nomo taki, paandi a i yonkuu ten fi i geniet a i, na te i de poko, da yu o go sidon a wan, da san den man e du, den yuu wi, den e poti yu e wakiti sondee goni. I ná a goni, i ná a neks, da te fufuuman kon naki i gbow kii na a leeftijd, a leeftijd fi i de, ne fufuuman e kon fufuu. Sowtu fufuuman yu o wani holi tegen? Sowtu fufuuman yu o man holi tegen fu den no go fufuu, fu den wani fufuu? Fa mi de ya, ne mi be abi daai ten, ne a be o poobei a sani de taki fu go holi wakti. Mi anga i de. Sowtu san yu o, i ná a goni. I de poko, wan bunbun waka yu á waka, da fa yu o holi fufuuman tegen? Na dede yu e go suku gi iseefi. Na fufuuman yu e go kai ogii nen. Alikiman, meke u opo. Meke u luku san u e du. Wan man be akisi mi, taki Robi Amain, san i wani? Tapu ofu kiin sikin? Ná ala sani i mu e gi antwoord. Ne mi de pii, mi taki mi á sabi. A taki yu á sabi no? A taki sowan koniman, a taki ne yu e taki a radio, ná sabi yu á sabi, ma yu á wani piki mi. Te yu a tapu, a wan sani nomo yu o tapu gi. I no kan man tapu ala sani. Ma te yu a kiin sikin, na ala sani ai tapu. Ete wan leisi. Te yu a tapu, da yu o taki, ei, mi abi tapu, ma fa disi pasa? Nei, a tapu fi yu á be meke fu dati. Wan olo de ape. Bika ai taki, leti enke wan afukati, u e suku maasa ini a wet, u e suku ruimte ini a wet. Ma te yu a kiin sikin kiin, da na ala sani ai tapu. Robi Amain anga en programa Wiki. Gadu gi u en, taa wiki, a sem dei, a sem yuu. Wiki na wan programa di e kon na yu nanga meester Robi Amain, ala fodewooko na neti. Wiki.